นี่คือพญาเต่างอยบ้านเต่างอยได้ ตอนเช้าตอนสายมื้อนี้ผู้ข้ามาบริเวณพญาเต่างอยบ้านเต่างอยได้ บรรยากาศคักพี่น้อง เพิ่นทาสีใหม่ได้มื้อนี้ พญาเต่างอยบ้านเต่างอยทาสีใหม่คักกว่าเก่าพี่น้อง นี่สีสันงามได้ แต่เก่าเพิ่นยังบ่ได้ทาสี บัดนี้เพิ่นทาสีใหม่ได้ เพิ่นได้นายกใหม่เลยทาสีใหม่พี่น้อง นี่ได้การได้การได้ คักเต่าเพิ่นก็ได้นี่ นี่คือพญาเต่าหินบ้านเต่างอย อำเภอเต่างอย ตำนานคนถูเลขถูหวยรวยเบอร์กันนั่นนี่นะพี่น้องนี่ เขาเจ้าเห็นในแข้งในขาในคอได้ เขาเจ้าถูเลขได้สมัยนะ สมัยตั้งแต่ นายกเตรียมพุ้นเด้ เป็นนายกโด่งดังได้ สมัยจินตหรา พูนลาภมาร้องมาลำพุ้นละ เขาเจ้าถูเลขถูหวย อยู่บริเวณพญาเต่าหิน พญาเต่างอย พาปาทองคำผสมมื้อนี้มาบริเวณพญาเต่างอย บ้านเต่างอย นักท่องเที่ยวเขาเจ้าก็มาแต่เช้าอยู่เด้อมื้อนี้ มาสี่ห้าคนได้เห็นนักท่องเที่ยวเขาเจ้ามา มาขอพร มาโยนเงินใส่บาตรใส่บาตรได้ นี่ นี่คือถ่ายภาพด้านหลังของพญาเต่างอยนะ ด้านหลัง ด้านหลัง ด้านหลังของพญาเต่างอยเต่าหิน ว่าง่าย น้ำกะใสปานน้ำตาพี่น้องกัน น้ำในบริเวณพญาเต่างอย นี่ก็เป็นภาพบริเวณในพญาเต่างอย บ้านเต่างอยล่ะ หมู่เจ้าขายของเนาะ ผู้ค้านั่น ตอนเช้ามื้อนี้มาเอาภาพในพญาเต่างอยมาให้เบิ่งมาชมว่าไง ได้นักท่องเที่ยวเขาเจ้าก็ทยอยมาขอพร มา โยนเงินใส่บาตร ใส่บาตร ว่าง่าย มาโยนเงินใส่บาตรได้บริเวณนี้ บริเวณพญาเต่างอย จะมีรูปพญานาคสองตัวได้ เจ้าพ่นสีใหม่ คักกะได้ปีนี้ หากะพ่นได้ หาพ่นกะเละ ว่าง่าย หาพ่นกะเละได้อัน